Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Di hamu angka dongan na hinaholongan, tabege ma barita na uli na gabe jamita di hita di bagasan minggu on, i ma sian Jeremia bindu 17 mamungka ayat 12 ro di ayat 18. Songon on ma hatana. Ue habangsa ni hamuliaon, hatimboon sian mulamula, hajongjongan ni habadiaonnami. Ale Jahowa, Ho do panghirimon ni Israel, saluhut angka na tumadingkon Ho gabe tarurak. Angka na marbalik sian Ahu ingkon tarsurat goarna tu tano, ala tinadingkon nasida mual ni aek hangoluan i. I ma Jahowa. Sai Ho ma pamalum ahu, ale Jahowa, asa tung malua huhilala. Sai Ho ma mangurupi ahu, asa tung dapotan pangurupion ahu, ai Ho do pujipujionku. Ida ma, angka nasida mandok tu ahu, didia do hata ni Jahowa i? Boa ro ma nian nuaeng. Alai anggo ahu, ndang husosothon gabe parmahan ahu mangihuthon Ho, jala ndang huhalomohon ari na martea i. Ho do botosa, hata na ruar sian bibirhu pe patar do i di jolo ni bohim. Unang tung gabe hasonggotan Ho di ahu, Ho do haporusanku di ari hasusaan. Ingkon tarurak nian angka na mangalele ahu, alai unang tarurak anggo ahu. Ingkon tarsonggot nasida, alai unang tarsonggot anggo ahu. Paro ma tu atas nasida ari hinamago, jala silompit dua hapipidom nasida i. I ma ianggo sahatna. Di hamu angka dongan saporseaon, adong do pandohan ni na deba mandok, sisogo do sidok na sintong. Berlaku do i tu sude halak. Sisogo do halak na mandok na sintong. Ketika kita berkata benar, orang lain tidak menyetujui, tidak menginginkannya. Dan sebaliknya, ketika orang lain berkata benar, kita mengatakan tidak setuju. Artina nangkin didok, berlaku do pandohan i tu sude halak. Nah, di hamu angka dongan saporseaon, alani i ma ndang pola longang hita, pola adong na mambully, adong na mandiskriminasi, sahat ro di na dibunu alani hasintongan i. Songon na masa di si Johannes Pandidi, ala dipinsang ibana hasalaan ni si Herodes dohot inanta i si Herodias, songon i do nang si Paulus dohot Stefanus. Artina nasida mate ala mangkatahon na sintong, na tigor, tarlobi ma sian hata ni Debata. Songon i ma Tuhan Jesus. Dia menderita, dia menghadapi kepahitan hingga kematian, itu karena dia berkata benar, dia menyampaikan apa yang dikatakan oleh Allah Bapa kepadanya. Di hamu angka dongan, tos i do na niadopan ni si Jeremia di turpuk on. Dia sering disebut sebagai nabi peratap karena sering meratapi Israel dan penderitaannya. Dia meratapi segala perbuatan yang jahat, yang tidak baik, yang tidak berkenan yang dilakukan umat Israel kepada Allah dan juga terhadap dirinya. Alani i ma di hamu angka dongan, disuru Debata do ibana, didok mangumpat, mangarumpakkon, membinasakan, meruntuhkan. Ala patani, dia dipanggil oleh Allah untuk menegur kesalahan, kejahatan yang dilakukan umat Tuhan, khususnya kepada penguasa dan pemerintah. Tentu, Bapak, Ibu, Saudara sekalian, seperti kebanyakan orang yang tidak suka kesalahannya dibongkar, demikianlah yang dihadapi Jeremia. Molo sai tulluk do mata ni horbo tu sada halak, pintor olo do sogo rohana. Jadi songon i do na diadopi si Jeremia. Dia menyampaikan kabar, dia menyampaikan aturan, perintah, hukum Tuhan kepada umatnya karena sudah berlaku tidak baik di hadapan Allah. Alai adong dope muse tona ni Debata. I ma dia harus membangun dan menanam. Ingkon manuan ibana. Jadi tidak hanya membongkar, tidak hanya mengungkap, tidak hanya menyampaikan kesalahan orang Israel, tetapi juga dia menanam, manuanhon, mangajarhon, paboahon uhum patik ni Debata. Hamu angka dongan, Jeremia paingothon bangso i asa marhamubaon. Alai, baliksa do gabe dihata ibana, gabe diparengkeli ibana, hingga ada niat dari Israel untuk melenyapkan Jeremia. I ma na masa. Terkadang ketika kita melihat anak-anak kita yang kita kenal yang sedang merokok, Boasa ho marisap, marsikola do. Olo do gabe balik hata i. Olo do gabe dipasahat tu natorasna na asing. Ujungna gabe natoras tu natorasna marsisogoan. Dunia sudah berubah. Berubah. Karena apa? Karena kalau dulu, kalau dia melakukan yang jahat, yang tidak baik, dilihat oleh saudara atau orang lain yang berhubungan dengan marga kita, dia sembunyi, dia lari, dia buang itu. Itulah, kalau sekarang tidak. Manjalo api pe tu tulangna, barani do. Jo bagi jo api, jo bagi jo sigaret ni tulang. Gitu kan? Nah, karena itu Jeremia sempat berpikir memutuskan untuk berhenti melakukan pekerjaan Tuhan. Mandele ibana. Ah, ndang tudiangkon Tuhan. Mansohot ma au. Alai Debata mangurupi, dia menolong Jeremia terus bekerja dan menyatakan kebenaran Tuhan walaupun hidupnya terancam dan membunuh. Itulah konsekuensi dari orang yang setia dan yang percaya kepada Tuhan. Nah, kalau begitu, mengapa Jeremia dapat bertahan? Mengapa Jeremia dapat melakukan tugas itu? Kuncinya adalah dia bermeditasi, menyendiri, dan berbicara kepada Tuhan dan kepada diri. Jadi, hari ini firman Tuhan